Siida ngo aka kone mi lurla, tasanii kone ngo tadu. O si jije paje. Halyamala si mi hala ludu. O ngun tan sote hala bilo ayo dostu pendo. Si hala nengam luko tonii. O si jije paje. Ngunu mulanu tadoko akendo. Miyu tonge chatiñ kiiliñ, ga'tiñ kiiliñ adii adunyado, miinyado. Hiita miinii jije ho, molu ya ahao, biiso kone giitola, henyang kone giitola, hiim miitii siidupa, hiim lutii siidupa la. Chatiñ kiiliñ miikoda, mi lolindiima, ngiim biiso gildo. Ga'tiñ kiiliñ miikoda, luko nyima ngiim miitiido. Hiitam pa hela, chatiñ kiiliñ, ga'tiñ kiiliñ miikanya tuke. Hiitam miinii mi oye ngapalala. Yanupa, moka, mo niimina biiso tonii, niimina henyang tonii, hiim oye, tenela oye luko. Agung guma, miju miju ing siiku yike. Hala ngiim siiro luko rocho, ongo site, si ngote jije la yendo. Ongo si aha mana pa luko tupa hala ke, ano short pa, ako si mi biijenii. Paya aro pacho.